Wel, dynnargh dhe Logh, hag yth eson ni omma rag Logh a Saw an Jydh. Ytho, pyth eus y'n dowlen an mis ma? Wel, yn kynsa le, yth eson ni omma rag an gool Logh a Saw an Jydh, hag ynwedh, ni a dhe Gammbronn rag gweles ygeryans an lyverva gans arwodhyow diwyethek. Ynwedh, ni a dhysk bos Bibel Kernowek dyllys yn tien war app nowydh. Ha Gorsedh Kernow yw synsys yn Tewynblustri. Hag ynwedh, ni a wel nebes a'n henwyn re skoodhsa crowdfunder rag Pellwolok an Gernewegva. Wel, warlena, gool ilow Logh o gool marthys bras gans milyow a dus owth omlowenhe ilow war an treth. Hag yth eson ni ow kwaytya an keth sem arta an vledhen ma, gans Gwenno, Hireth ha Dom Duff ow seni arta obma. Mes orth dalleth mis Gwydngala yth esa nowodhow bos an cherita a-dryv dhe'n gool dhe fyllel. Ha ny via gool ilow Logh ow mos war-rag an vledhen ma. Ken George re beu owth oberi gans lewydh an gool Tanya Brittain yn fest ogas dre dreylya hy hanow dhe Gernowek. Ev a drig yn ogas dhe Logh hag ev re beu owth holya an hwedhel. Yth esa gool dre seyth bledhen o henwys yn Sowsnek Looe Music Festival, henn yw gool ilow Logh, mes an hanow na ynwedh o hanow alusen. Ha lemmyn an kowethas alusen yw gyllys skat, awos i dhe gelli arghans pub bledhen oll. Henn o sowthan bras, nans yw nebes dydhyow, ha tus a wovynnas, pandr'yllyn ni gul lemmyn? Ytho, yth esa kuntelles, nans yw tri dydh, hag an tybyans yw lemmyn dhe gavos gool, mes ny vydh henwys Looe Music Festival, y fydh henwys yn Sowsnek Looe Saves the Day, henn yw Logh a Saw an Jydh. Hag y natur, y nas, y fydh dihaval yn tien. Kyns, yth esa, ytho, res dhe bub huni ow tos pe arghans, meur a arghans, dhe woslowes orth an ilow. 99 peuns rag an bennseythen yn tien. Lemmyn y fydh an gool nowydh digost. Ny vydh res dhe'n woslowysi pe dineren vyth. Ha fatel yll henna hwarvos? Hwath i a lever y fydh res kavos meur a arghans. Prag? An arghans a vydh rag surheans, ha rag yeghes ha diogeledh. Ny yll lemmyn kavos an tyller war an treth rag an gool, ha ny wonn prag. Awos yn bledhynnyow passyes, yth esa skrifys yn Kernewek, keffrys hag yn Sowsnek, agas gweles war an treth. Ha tus a dhallathas dyski an dro lavar na, my a grys. Ytho, chanjys yw puptra. Yn le tus ow tos ha pe arghans dhe woslowes orth an ilewydhoryon, lemmyn y fydh res dhe'n dus yn Logh pe rag degemeres an tus na. Ytho, yth esa galow kavos 30,000 peuns dhyworth Logh rag pesya gans an gool. Ha sewen fest o Logh a Saw an Jydh. Ni eth dhe weles nebes a'n gool. Dynnargh dhe Logh. Wel, an gool, wel, martesen ti a wor, yma hwath ow pesya, difennydh esa kaletter kynsa gans an gool ma. Mes lemmyn, gans an dus an dre ow seweni hag ow skoodhya an tybyans dhe gul an gool, yma arta ow hwarvos. Ytho henn yw marthys da genev vy, hag pub bledhen, martesen ti a wor, yth esen vy omma, hag owth eva neppyth, hag ow kana neppyth, hag ow donsya neppyth. Ytho, my a wayt, dell waytyav, an vledhen ma y fydh an keth tra, brav. Wel, gwrys yn ta dhe Logh rag oll an gool, gwrys yn fest uskis. Mes lemmyn ni a dhe Borthleven ha lugern, son ha gwrians. Yth esa bagas a dus ow kul fylm yn Porthleven, ha henn o rag Fylm K. Hag yth esa Mark Trevethan ena, moy a'n hwedhel ganso ev. Ha gwrians! Yth esa para fylm yn Porthleven yn mis Gwynngala ow kul fylm nowydh yn Kernewek. Hemm yw an kynsa fylm yn-dann kesstrif nowydh henwys Fylm K, ha skoodhys gans Konsel Kernow ha Skol Fylm Aberfala. Amkan Fylm K yw dhe wul fylm nowydh pub bledhen rag Kernewegoryon, ha drehevel an skians dhe wul fylmow yn Kernewek. Yth esa naw profyans dhe'n kesstrif yn mis Metheven, ha Zoe Alker a waynyas gans hy fylm Yn Mor. Zoe yw mowes Kammbronn a ober rag Mike Leigh, ha hi a oberas rag y fylm nowydh Peterloo. Hemm yw an kynsa fylm gans Zoe hy honan, ha dyllys a vydh a-varr yn 2019. Ni a wayt mires orth an fylm na. Hag, wel, lemmyn ni a dhe Gammbronn, hag martesen hwi a borth kov yth esa kaskyrgh rag sawya lyverva Kammbronn. Mes lemmyn sawyes yw, hag an mis yw passys dasygerys. Ha Delia Brotherton a gemmer an hwedhel leun. Konsel an dre Kammbronn re wrug sawya an lyverva dhe brena an drehevyans ha removya an konsel ena. Yma an lyverva nowydh a-woles ha'n konsel a-wartha. Ha dres oll an drehevyans, yma meur a Gernewek. Kernewek yw gorrys yn kynsa le yn-mes hag a-ji dhe'n konsel, ha war pub estyllen lyvrow. Y teuth dhe Gammbronn dh'y ygeri Duk a Gent yn kres a vis Gwynngala, gans Edward Bolitho orth y du. I a dheuth erbynn fleghes skol. Bagas Brest Yowynk an dre. Konseloryon ha lies huni erel a'n randir. Ynwedh, an Dug a dhiskudhas men kov. Konseler Michael Champion yw konseler Kammbronn, neb a skoodh an taves. Lowen ov gweles an lyverva ma ygerys. Splann yw nag yw kellys. Splann yw kavos lies tra ynni skrifys yn Kernewek ynwedh. Yma dhe Gonsel an Dre Kammbronn polisi dhe usya Kernewek a-wartha an Sowsnek yn pub le may hallo. Ha'n konsel a garsa gweles konselyow erel a-hys Kernow orth y sewya. Delia Brotherton ow terivas rag An Mis. Wel, app nowydh re beu lonchys y'n mis eus passyes gans Bibel Kernewek ynno. Ha meur an ober a veu gwrys a-hys 30 bledhen gans Keith Syed orth y ledya. My eth dhe weles an den y honan. Ober a dhallathas nans yw 34 bledhen, an Bardh Meur Hugh Miners a wovynnas orth bagas an Epskop, Epskop Truru, a yllydh kuntelles war-barth bagas a dreylyoryon dhe dreylya an Bibel. An Gesva a ros kummyas rag an bagas ma dhe oberi war-barth war an Bibel, mes wosa tri bledhen, puptra a godhas dhe'n leur, rag Kowethas an Bibel Predennek hag Estren a naghas aga skoodhyans, leversons nyns yw an fordh a dreylyans ewn rag an Bibel. Ytho, wosa an bledhen na, an ober a dheuth ha bos pur lent. An app nowydh yw dyllys yn furv bysyel, ny vydh dyllys yn furv pryntys rag pur kostys via henna. Mes an app yw heb kost, ha pub Kernow a yll y weles war an kesrosweyth mar mynn, heb kost vyth oll dhodho ev. Herwydh nowodhow Stret Downing orth diwedh mis Est, an nessa epskop a Druru a vydh Chenon Philip Mounstephen. Ev yw pennsodhek Kowethas Kanaseth an Eglos y'n eur ma, ev a vydh an 16ves epskop wosa dibarth Tim Thornton warlena. Seulabrys ev o chaplain yn Paris ha pronter yn Streatham yn Loundres. Ytho, yth eson ni omma dhe Lys Kernow rag piwasow, wel, piwasow, testskrifow, solempnita rag ri testskrifow dhe dus wosa seweni yn apposyansow. Ytho, gwren ni mos ha gweles an solempnita y honan ha gweles oll an dhyskyblon a sewenis yn apposyansow Kernewek, apposyansow WJEC keffrys hag apposyansow an Gesva. Ha lemmyn, agas pysi, Bardh Meur, Mestres Elizabeth Carne. Dydh da dhywgh hwi oll. Pur lowen ov vy bos omma hedhyw, ri dhywgh testskrifow an apposyansow. Marthys yw dhe weles niver mar vras a dus ow seweni yn apposyansow Kernewek an vledhen ma. Ny allav vy y grysi, mes nans yw 40 bledhen, my a wrug an apposyansow na, an Gesva. Pur dha yw bos an yeth Kernewek ow tevi hwath, ha my a wayt moy y'n termyn a dheu. Lowen ov dhe seweni apposyans ha gweles lies persons gans testskrif hedhyw. Keslowena. Keslowena. Bras, bras. Keslowena. Ytho, otta ni wosa an solempnita ha meur a dhyskyblon pur lowen wosa seweni y'n apposyansow. Ha lemmyn genev vy yma Graham Sandercock a-dhyworth Kesva an Taves Kernewek. Graham, fatel o an apposyansow an vledhen ma? Wel, pur dha, pub prys yma meur ober dhe vos gwrys rag pareusi apposyansow. Ha nyns yw es aga nivel yn gwiryonedh, ow tos war-tu an tressa, an peswara gradh. Mes tus yw diwysyk, studhyoryon yw fest da. Pub bledhen yma moy ha moy skians a-dro dhe'n yeth ha lowen on ni. Hag ynwedh yma unn dyskybel dhyn ni omma genen, Will Orchard. Will, yw an apposyansow fest kales? Oh, wel, nyns yw fest kales, mes yma challenge, yma ev challenge, dell dybav, mes nyns yw. So, nessa gradh lemmyn, yeah? Yeah. Ha tressa gradh nessa bledhen? Yeah, my a wayt, my a wayt dhe wul tressa gradh, dell dybav. Ha ty yw esel klass an Hay, yw klass bras? Yeah, yeah. Pur vras hag ev a wra seweni. Seweni, seweni, yeah. Well, meur ras, meur ras. Ytho, otta ni arta gans meur a dhyskyblon ow tyski Kernowek ha nessa bledhen y fydh moy hwath. An hwarvos bras y'n mis yw passys o Gorsedh Kernow, synsys dhe Dewynblustri. Ha Pellwolok an Gernewegva eth di rag kewsel gans Bardh Meur hy honan lemmyn, Liz Carne. Myttin da. Yntanys ov vy bos Bardh Meur yn diwedh an jydh hedhyw, dell waytyav bos an gewer splann hag an howl ow splanna, ha pur vysi ov vy y'n pols ma. Pareusi pub prys. Hag yth esa Kannas Bardh Meur nowydh, Pol Hodge, ow pareusi. Gwir. Mes lemmyn. Mes lemmyn my yw an Kannas Bardh Meur dewisys. Ha wosa diwedh an jydh, piw vydhydh? Kannas Bardh Meur. Ytho, pyth yw an ober na? An ober rag Kannas Bardh Meur? O, yma meur. Res yw dhymm gul oll an taklow ny yll an Bardh Meur gul, ha restra puptra. Yma meur a ober gwrys a-dryv puptra. Nans yw nebes misyow, my a wrug dalleth mos dhe'n kuntellesow yn Tewynblustri rag dalleth restra taklow. Yma meur a ober. Oll an verdh eth dhe'n dre yn kyttrin rag keskerdh, yn mysk anedha Bardh Meur, Merv Davey. Diwettha dydh avel bardh, nyns eus moy unn eur lemmyn, hag ottomma an kurun, nans moy unn eur. Yw pur da, an kurun ma. It's not the only thing. Nyns o marthys an gewer, mes yth esa lett dhe'n glaw rag an keskerdh. Oll an dre a dheuth yn-mes dhe weles an verdh. Hag ena wosa an keskerdh, yth esa mer an dre ow kewsel yn Kernowek. Lemmyn dre vewek ha nowydh gans poblans kemyskys. Ha diwettha performyans Merv Davey avel Bardh Meur dhe Killacourt ynwedh. Yw Tewynblustri splann? Splann! Arta mar pleg, yw Tewynblustri splann? Splann! Unnweyth, twice. Tergweyth, yw Tewynblustri splann? Splann! Pur dha, meur ras dhywgh hwi. Hag ena oll an verdh a dhehwelis dhe Ostel Bristol, le mayth esa displetyans art dhyworth piwasow an Orsedh, ha res o kemeres an gador dhe worra yn y le. Yth esa lies Bardh Meur kyns a-derdro. Meur ober avel Bardh Meur, ha my yw pes da dhe gavos nebes powes yn unn dra, ha meur ober gans pub Bardh Meur, ha meur ober, hag ynkressya pub bledhen. Hag eus istori dhis yn Tewynblustri? Istori? Wel, yeah, my a veu genys ena, ha my a spenas bledhynnyow a-varr, hag y'n dedhyow na yth o dre dhyffrans yn tien. Skant ny wrav vy aswonvos an le lemmyn, gans oll an system daromres dyffrans, oll an fordhow yn, what, like, ny yllir parkya omma, ny yllir parkya ena, mes my a lewya an karr yn pub le, parkya yn pub le, ny vern mars yn stret veur po, ny wonn py ple'ma po, mes lemmyn, yth yw ragov vy dre dhyffrans yn tien. Oll an verdh nowydh a guntellas gans Bardh Meur Merv Davey rag skeusednow, yn mysk anedha Mark Elton. Wel, nyns ov vy bardh nowydh hwath, mes yn eur po moy my a vydh bardh. Enor, enor bras yw, ytho yma ow herens yn-mes, teylu, ytho, yeah, ny allav gortos. Os ta nervous? Na, nyns eus travyth a wul heb holya oll an berdh erel, es yw. Ytho, oll an klass Kernowek omma lemmyn? An brassa rann, brassa rann, yma Roger, Jackie, Penny, Tony, Pauline, yeah. Ytho heb mar, wosa ty dhe vos bardh, dha ober a bes gans Kernowek yn Sita, Kernow yn Sita, Kernow yn Sita, Dy' Mergher an Rekoryon, Kowethas an Yeth, Lien Sita. Meur a ober dhe wul hwath, mes, yeah, agas bardh. Ha pygemmys bledhen kyns ty dhe vos Bardh Meur? Moy ages 5, le ages 10. Bydh, y fydh Bardh Meur nowydh, hag ynwedh Melennek, ha Kannas Bardh nowydh, hag a vydh Mab Stenek Veur, res yw dhymm perthi kov an hanow na. Yeah. Hag ytho, y fydh den kledha nowydh? Bydh, henn yw Rob Tremain, nyns ov vy sur pyth yw y hanow bardhek. Yeah, mes yma ow praktisya, ow swaysya an kledha a-dro. Ytho pyth yw dha soodh yn Orsedh? Ow soodh yw henwys Arwodhvardh, my a dhalleth ow kelwel dhe'n peswar korn, peder korn an vro, Kernow an Howlsedhes, klew galow an Orsedh, hag erel. Hag ynwedh res yw dhymm komendya an Bardh Meur nowydh, hag an Kannas Bardh Meur nowydh. Plen Albert o an le an kevek byth. Ha'n verdh owth ombareusi rag an Orsedh, tus omguntellas dhe Barrowfields. Hag yth esa keur Oll an Gwella ow kana dhe dus yn glaw hag yn gwyns ynwedh, meur a wyns. Yth esa kanaseth. Dina, Dina, Matthew. Le mayth esa Tiky's Tavern, stalla Agan Taves. Tus ow koslowes orth Kernowek. Hag ena, an Orsedh a dhallathas. An gwyns a besyas ow hwytha yn krev, ha pubonan owth omguntel. Hag ena y teuth an verdh. Merv Davey eth dhe omborth Kernow avel Bardh Meur rag an diwettha prys. Yw syn dhe Siner Bardh Meur, an verdh korneth gortow, dhe Dewynblustri hedhyw. Tewynblustri yw ensampel splann a'n le may kesun istori, ertach ha kemeneth kevos Kernewek, dhe ri dhyn agan honanieth Kernewek. Kernow an barth dhyghow, klew galow an Orsedh. Klew! Kernow an Howlsedhes, klew galow an Orsedh. Klew! Kernow an barth kledh, klew galow an Orsedh. Klew! Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Yth esa an rann le may teuth oll an dus nowydh dhe dhos a-berth kylgh an Orsedh. 16 hanow. Rag an pennsynwydh wonisogethel ha doroniethel. For campaign. Gwithyas an Tir, Guardian of the Land. Mark Elton, Loundres, London. Yn Loundres. Hag ena pubonan a ganas Hayl dh'agan Mammvro. Hag ena oll an verdh eth yn kres an kylgh, ha synsi an eyl dh'y gila, leuv ha skoodh, ha kana Bro Goth agan Tasow. An gwyns a besyas ha Merv Davey ow kewsel. Yn oes, mae gans y Ron Bos Berthol, y bysys fi, Duw Bart, y leri yn Konsel, a bos i heb rok, dhe hi a wara, yn y chwi. Ha lemmyn an termyn rag Bardh Meur nowydh, Melennek a dheuth dhe omborth Kernow. Hag enorys o Melennek ha parys rag bos Bardh Meur rag teyr bledhen. Hy fennwisk gorrys yn le gans Merv Davey. Hag y'n kettermyn ma, my a worhemmyn an verdh onan hag oll a ri dhe Bardh Meur nowydh agan gweres hwi, ow kwitha gwiryow. Kernowyon onan hag oll, ottomma Melennek, agan Bardh Meur. Ow kwitha gwiryow an Orsedh ha'y bri, orth hy skoodhya. Y hwovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav, eus kres? Kres! Deges an Orsedh, an verdh eth yn keskerdh Ostel Bristow arta rag te bardhek. Gwynn Pizzi. Pur lowen hag enorys ov vy bos Bardh Meur. Ha ytho, lemmyn, heb mar yma towl dhis rag bos Bardh Meur. Pyth yw dha dowl? Wel, gwell yw genev gweles moy Kernewek usys gans tus. Res yw dhymm kara Kernow ha bos Kernow gerys gans pobel ha drefen bos le arbennik. Esther Johns omma gans Pandr'a Hwer yn mis Hedra. Gool Fylmow an Mor, an 4a ha 5es, dhe Cinema Regal, Resrudh. Gool Korev Aberfala, 4a dhe 6ves, Plen Hwarvosow Aberfala, henn yw 10 peuns. Gool Lyvrow Kernow Gledh, 4a dhe 7ves, Hel Sen Endelyon, Porth Isak, henn yw 10 peuns ynwedh. Nadelik Lyskerrys, 7ves, Kresen Lyskerrys. Galow dhe negesow ha bagasow leel rag diskudha towlen Nadelik yn Lyskerrys y'n dre. 6 dhe 8 eur. Gool Ester, henn yw enevales an mor yn krogen dhe dhybri, nyns yw my. Dhe Plen Hwarvosow Aberfala, an 11ves dhe 14ves, henn yw 5 peuns. An keskussulyans Skians a vydh 13ves ha 14ves dhe Bennskol Bennrynn. Will Keating a wra kana dhe'n Poly Aberfala an 27ves, toknys 9 peuns hag 11 peuns. Lowender Peran a dhalleth an 31ves a vis Hedra, mes yma warm-up ceilidh po troyll tomhe, an 6ves yn Hel Men Kov Porthperan, dhe 7:30. An fleghes a vydh war dhy'golyow skol, rag an seythen a dhalleth dy' Lun an 29ves. Ytho, mars eus fleghes dhis, prag na kavos neppyth dhe wul gansa? Kerdh y'n koos kydnyav, martesen, ow kuntel kesten. Po afina pompyon rag Nos Kalan Gwav? Ytho lemmyn, kyns es mos an mis ma, res yw dhyn ni dalleth leverel meur ras dhe lies huni re skoodhyas Pellwolok an Gernewegva dre Crowdfunder. Ytho lemmyn, yn kynsa le, ottomma meur ras dhyworth Loveday Jenkin. Kowethas an Yeth a vynn ri gras bras dhe bubonan a wrug skoodhya agan towlen dhe skoodhya an Pellwolok an Gernewegva. Ottomma nebes an henwyn hag a vydh moy nessa mis. Wel, henn yw oll rag an mis ma. Ha na wrewgh ankevi prena agas tokynyow rag Skians mis Hedra, hag ynwedh rag Lowender Peran. Mes meur ras rag goslowes ha skoodhya an gonis ma. Bys yn nessa termyn, tereba nessa.